Hera sam gu anui pesin perin tew ze ’ngking wang de ke. Namai gu ’ngking wang rabe zene, zai namai gu dam wang rabe zene, Elijabe benai Baal rapeu gu kemeume ramme. Ahabbe ne, heguang Ahabbe ne Israelme gu heguang tew ze bambe ting ge, Israelme gu heguang luge, heguang Ahabbe da sialangbe peu lei ze record ge tew lei se lei. Israelme gu heguang Ahabbe ne tew ze bambe ting ge, Israelme kedei, penui pa bamme kedei ram ge, tewsa ze Ahabbe ne Hera ning mak ge sap ze ’ntau ze, Hera ne langbe tew ta di ze, pe suisui tew ze, zai Hera lui tewbe ze kelum ze, Baal rapeu da kelum ra lei, aseu ze, pa tat keleu di de lei. Pe gu rezie si ze aseu ze su di de lei, ze kacheu lei. Israelme kedei ge, Israelme gu heguang, heguang Ahabbe ne heguang tew ze bam luge, tewsa ze, Hera ning mak ge sap ze ’ntau ze, pe suisui tew ze, zai Hera lui tewbe ze kelum ra hangge rang ze, Baal rapeu lui teleu lu ze kelum ra hangge rang ze aseu ze tew su di de lei, ze aseu lei. Aseu dega Hera mi ngau ge ’nzei ta di, aseu bei dege, Elijabe ne chi Ahabbe dage, Hera ning mak ge sap ze ’ntau ze bambe ze, penui ze teireu ze bambe ze, aseu ze Ahabbe dage, aseu ta ra hangge rang se lei. Aseu ze penui ze teireu ze, aseu ze bambeibe ziegene, Elijabe ne Hera dage kekie tew bei ze, tingkum kechum medai gumbe, heting rui ta ra hangge Hera kekie tew bei, Hera ne pe kuâ kak pei de lei, ze kacheu lei. Aseu bei dega Elijabe da aseu lu ze ’mbia di. Elijabe ne kekie tew bei dega, chipau Samaria kedei ge ze, heting ze rui ta di, mâ lei ramme puak ta di, hereu di, zai Hera kum kedibe wangchu di de lei, ze kacheu lei. Aseu ai bei dega, Ahabbe da siabibi, ranbibi ze, Hera guâ kangguabe kau dage tewchat ze, aseu ze su di de lei, ze kacheu lei. Aseu beibe luage, Elijabe da du tewsen ra hangge peu di de lei, ze kacheu lei. Kane Elijabe da ga pa da, kedame tat ti, kedame bamme bam di de lei, ze lei. Aseube ting ge chipau Samaria kedei ze, Hera kum kedibe wang di, tew ze sak kai ra ga di, hedui sak kai ra ga di, heting rui wang ta di, aseu ze hereu chang ze bam di de lei, ze lei. Aseu ze hereu chang ze bambe ti ting ge, Hera ne Elijabe dage rang ai dei lei, ze kacheu lei. Nang tat ze Ahabbe dage hedau le lau. Dezaine I heting du lang ai dai bu lei. Heting lang ai bu lei, ze kacheu se lei. Hera ne lang luigum ze Elijabe Ahabbe dage hedau ra hangge wang kadai de lei, ze kacheu lei. Zai Ahabbe rezie si ze bam luage, Ahabbe ne Hera guâ hungguabe, pe nâu Jezebel dene rezie si ze tei lu ze, Hera guâ hungguabe ram da tewset ze, tew ngga kam dibe ziegene, Elijabe dale tew ngga ra hang, tewsen ra hang peu ze bam ku lei, ze kacheu lei. Leu du Hera ne rang ai beibe sai sui ze, Hera kuâ peu lu ze Elijabe Ahabbe taige wang de lei, ze kacheu lei. Ahabbe taige pa wang bu luage, Ahabbe ne pe su ngau gap lu dege, Elijabe dage aseu ze kaneu de se lei. Nang ze Israelme dage tewkahereube peu mak mei, ze aseu ze kaneu de se lei. Aseu ze neu bei dege Elijabe ne Ahabbe da kak dai ze, I ne ma lei kane nang benai nang ki baume ne tewkahereu de lei. Aseu ze sa ze, ningnui ne Tingwang gu hingde ramme sâu nen ze Baal rapeu sai sui di de lei. Chidadege suna a chipau ziegene Israelme leine benai Baal gu kemeume ziemmena 450, zai Asera gu kemeume ziemmena 400me bau, Jezebel le gu taktewbe kai ra gene mâ tewme leine Karmel luage a tailame nguang dui lau ze acheu bei de lei, ze lei. Chipau luigum ze Ahab ne Israelme leine dage samdi gai bei de lei, ze kacheu lei. Karmel luagene ’ntau ’ndui herua ra kemeume ramme ze gekum ’ndui wang gai de lei, ze kacheu lei. Acheu gai dega Elijabe ne penui talame wang na lu ze penui da acheu ze sa ze, Nangnui suina pung lu ze ’ndaitie ge keleu bam ra rei lau, ze acheu ze nei bei de lei, ze lei. Tingwang ze hera lei zai â pe sai sui du lau, kane Baal ze hera lei zai â pe sai sui du lau, ze acheu ze rang bei de se lei. Pa ne acheu ze penui da nei bei dega, baudime ne mî ne du pe sam kie kak mak ta lei, ze kacheu lei. Chidadege Elijabe ne penui da rang ze, Tingwang gu ziemmena ’nsakpat mâ a karunne da, kane Baal gu kemeume â ziemmena 450 la da, chidaze kebui sei kena anui ze pei be lau. Chipau kebui sei kena ge ze pei ze nangnui ne kapa nei neibe kapa lu lau. Acheu lu ze chipau kebui sei tewsat lu rimpang lu ze hesing peireige, herâtewbe peireige kai lu ze sau gu rapeu ne ka'nzei kapelingbe rapeu mei sebe anui pie ra tew gu lei. Chize hesing peireige hemei ringbe kai lu, zai hemi ’ntau ai mak ge, sau gu rapeu zene kapelingbe rapeu mei, sau gu rapeu zene hemi langkeu mei kasebe anui pie ra ne tew gu lei. Anui ne hemi ’ntau ai mak ge pei ka'nzei kapelingbe rapeu, sau gu rapeu ne ka'ntau mei sebe anui tew gu lei, ze penui dage Elijabe ne acheu ze gie de lei, ze kacheu lei. Elijabe ne penui da rang ze, Nangnui ziemmena kie da ze, nangnui ne kapa lu ze tew rei lau, ze acheu bei dege Baal rapeu dage kakellumme bau ne kebui sei kat kapa lu ze penui ne tewsat lu, zai Elijabe ne rangbe luigum ze hemei rim lu, hesing peige kai lu ze hemi ’ntau ai mak ge pei sau rapeu ne kapelingbe rapeu mei kasebe pei ’ntau ai ra hangge penui ne tew rai de lei. Penui rapeu dage hemi ’ntau ai ra hemi kie de lei, ze kacheu lei. Baal rapeu da kakellum bau zene chipau hemei peireige, hesing peireige hemei kai lube ru ra bang ge kellum ze, ’nsau ga ze, acheu ze ’nrung ze bam de lei, ze kacheu lei. Kane Baal rapeu da mâ du seu du seu ma, ngai du ngai ma, acheu bei dege penui acheu ze ’nrung ze, Hei Baal rapeu gau, anui kuâ kakai lau, ze acheu ze penui gu herâtewbe kai ra tat gua ze ’nrung ze acheu ze kie bam de lei, ze kacheu lei. Acheu ze kie bamme lei zu teiwang ma, ngai dup tu ma, acheu ze tingna ’nding hang di de mâ du kang mak acheu bei de lei, acheu bei, acheu lei. Acheu bei dege Elijabe ne tingna hang di penui kuâ kang mak acheu bei dege Elijabe ne penui dage tei henui tew su di de lei, ze kacheu lei. Elijabe ne penui ze tei henui tew ze acheu ze rang ze, ’Nrung si lau, kie ’nsi lau, pa ne hera daseu, pa mâ ning gai di rei mei, nune hela tat ti mei, nune tebeitew ra tat ti mei, nune jeikeu di mei, chidaze nangnui tew ’nrak chu gai sing ra lei, acheu bei de lei, ze kacheu lei. Acheu bei dege Baal rapeu da kakellum bau ze penui ’nrung si ze, penui rasie luigum ze, penui dage hezai tewpat ze, acheu ze kellum si ze, acheu ze kellum su di lei, acheu lei. Acheu ze kie ’nsi ze kie su di de lei, ze acheu lei. Acheu ze penui tew ze hegî kesangbe acheu ze tew hang bei lei su du, mâ du penui rapeu penui kuâ kang mak lei, ze kacheu lei. Dadege Elijabe ne baudime dage, Nangnui a talame wang na lau, ze acheu bei de lei, ze kacheu lei. Acheu bei be luigum ze baudime pe talame wang na gai de lei, ze kacheu lei. Acheu lu ze pa ne Tingwang gu herâtewbe kai ra bakeu dibe ze teleu keting gai lu, zai Tingwang sam wangkeu ze Israelme zene ning ji ra de lei. Aseu ranggaibe peu, Jakobbe na zat riak luigum ze, Elijabe ’ntu kang 12 kuaipat kai de lei, ze kacheu lei. Chipau tingchu kang zene, herâtewbe kai ra pa ne tew gai de lei. Chipau tingchu kang 12 zene, ze aseu ze rang lei. Aigum ramme teleu kam ma lu ga, kebui zi rimlube, hesing peirie kai lu, zai hedui rui gai ze, aseu ze tew ze, hedui ze rit ’nggua gai lu, chige hedui rui gai lu, rit ’nggua ibe sangme hedui sungting ze hang di de lei, ze kacheu lei. Aseu tew kam a lu dega, Elijabe ze, pe gu herâtewbe kai ra ga wang na lu ze, Hera dage kû su di de lei, ze aseu lei. Hei Tingwang, Abraham, Isak, zai Israelme Rapeu gau, namai ge nang â Israelme ruage Hera de lei be, zai I â ning guâ ka'ngguapeu de lei ze, zai aipau tâ ramme I ne ning sam gene tew gai de lei be peize chî kam de zu lau. Aseu ze Elijabe ne Hera ze aseu ze kampau de lei, ze kacheu lei. Aseu ze sa ze, a kuâ kakai lau, hei Tingwang gau, a kuâ kakai lau. Chidezai, hei Tingwang gau, nang â Hera lei be, zai nang ne penui lung ramme tei ’nreiwang ai bei de lei be, pei baudime chî kam ne ra hangge zeu. Aseu ze, ze kaseu de se lei. Aseu bei dega, Elijabe ne kiebe kuâ ze Hera ne kakai bei ze, tinggîm gene hemi langkeu bei ze, chipau herâtewbe kai ra ramme, chie tingchu kang ramme, deiniamai ramme, mâ pela leine rû kam ’ndi de lei, ze kacheu lei. Aseu ai bei dega, baudime ne chize ngau lu ze, mâ du tew dai sua ra ka di ze, penui mâ ’ngkumkeu kam di de lei, ze kacheu lei. Penui mâ ’ngkumkeu kam lu, penui ne aseu ze sa ze, Tingwang â Hera de lei, Tingwang â Hera de lei, ze aseu ze penui sa su di de se lei. Chipau mai gene Baal rapeu da kakellum ’mbau ze, penui rapeu ne kerube ra dage, hemi tinggîm ne langkeu ze pei rû kam ne ra hangge, penui tew dege ’ngkat pelak kane, Elijabe ne tewbe gu, tinggîm gene hemi langkeu ze chi ramme rû kam maibe ngau lu dega, penui ning daulak di ze, Elijabe gu Tingwang ja, Tingwang ja, Hera de lei, Tingwang ja, Hera de lei ze penui aseu ze, ning daulak ge aseu ze bam di de lei, ze kacheu lei. Aize, Elijabe benai, Baal rapeu dage kakellumbe, sâu rapeu ne kapelingbe rapeu mei, sâu rapeu ne kapelingbe rapeu mak mei, kapabe gu rasam de lei. Anui besai ne ’ngking wang ne ke mai ang tew ze aine lui da.